ہک میں سبق دے طور تے اپنے وڈے بھرا نوں ہک شعر سنیندا پیاں۔ رانا صاحب، ہک بندہ روزانہ ہکو دروازہ کھڑکیندا اے۔ او آہدا، یار، تینوں روز جھڑکیندے وی ہاں، تینوں دھتکریندے وی ہاں، توں وت وی ساڈا دروازہ کھڑکائی رکھدا ایں۔ او اسے کاوڑ توں دروازہ بند کریندا نا تے اس غریب دا ہتھ دروازے چ۔ او لہو دے قطرے ویہدا نا، وت واپس آندا نا، دروازہ کھلیندا، آہدا، یار تیرا مسئلہ کیا اے؟ اس آکھیا، یار مینوں تیرے نال پیار۔ اس آکھیا، توں غریب ہیں، ساڈے مربعے نیں، جا چلا جا۔ او اونوں پچھوں آہدا اے، جیہڑی لذت تیرے انکار اچ ہے، او لذت تیرے اقرار اچ نہیں۔ رانا صاحب، جیہڑی لذت تیرے انکار اچ ہے، او لذت تیرے اقرار اچ نہیں۔ توں خاص پسند ساڈی اکھیاں دی، تیرے ورگا کوئی سنسار اچ نہیں۔ گھر بار بے دردا بھل گیا اے، کے کیتا تیرے پیار اچ نہیں۔ باقی توں آہدا ایں میرے شہر نہ آ، ایہہ کاوش دے اختیار اچ نہیں۔ سارے بھرا تاڑی مریسن۔ جیہڑی لذت تیرے انکار اچ ہے، او لذت تیرے اقرار اچ نہیں۔ توں خاص پسند ساڈی اکھیاں دی، تیرے ورگا کوئی سنسار اچ نہیں۔ گھر بار بے دردا بھل گئے، کے کیتا تیرے پیار اچ نہیں۔ باقی توں آہدا ایں میرے شہر نہ آ، ایہہ کاوش دے اختیار اچ نہیں۔ مہربانی۔ اور کھنڈے موتی غافل سنگتاں دے، ہن ہار دے قابل رہے نہیں۔ پھل سک گئے تیریاں عذراں دے، دستار دے قابل رہے۔ راز صاحب، ہک بندہ روزانہ دھوکہ دیندا اے نا، تاں روزانہ معافی منگدا اے۔ معافی دیون آلا بندہ چل کے آہدا اے، کھنڈے موتی غافل سنگتاں دے، ہن ہار دے قابل رہے نہیں۔ پھل سک گئے تیریاں عذراں دے، دستار دے قابل۔ تیرے کاوش لوڈ ویراگ تے ہاسے، ساڈے پیار دے قابل۔ ونج وگ ونج، جڑے ہوئے ہتھ تیرے اعتبار دے قابل رہے۔ بڑی مہربانی۔ اور ساڈے دل نوں شوق لٹیون دا، تیرے مگر جہان لٹا چھوڑاں۔ ساڈے دل نوں شوق لٹیون دا، تیرے مگر جہان لٹا چھوڑاں۔ جتھوں گزریں سیج محبتاں دی، سنے اکھیاں ہیٹھ وچھا چھوڑاں۔ اور تیرے سکھاں تے کاوش تن من دھن، جیویں توں آکھیں انجے لا چھوڑاں۔ باقی جان دی لوڑ ای، توڑ آواں یا کاں دے ہتھ۔ مہربانی۔ کہ ساڈے دل نوں شوق لٹیون دا، تیرے مگر جہان لٹا چھوڑاں۔ جتھوں گزریں سیج محبتاں دی، سنے اکھیاں ہیٹھ وچھا چھوڑاں۔ تیرے سکھاں تے کاوش تن من دھن، جیویں توں آکھیں انجے لا چھوڑاں۔ باقی جان دی لوڑ ای، توڑ آواں یا کاں دے ہتھ اپڑا چھوڑاں۔ مہربانی۔ سارے بھرا تاڑی مریسن نا، تے میں تھوڑا جیہا ماحول بنا کے راز صاحب نوں سدیساں تے وت انشاءاللہ مشاعرہ رل کے سنساں۔ ہک بندہ بیمار ہو گیا رانا صاحب، تے کسے دی جدائی دے وچ بیمار۔ ہن اوہدی بیماری دا نہ ڈاکٹر نوں پتہ لگے، نہ اوہدے گھر آلیاں نوں پتہ لگے، تے نہ اوہدے بیلیاں نوں۔ او جیویں میرے بھرا پچھلے کھلوتے نیں، انجے اوندے دو چار مخلص بیلی ہن۔ او اگاں تھوڑا جیہا ٹرے، اونوں کیویں ڈاونی نال بنھ بونھ کے ڈاکٹر کول لے گئے۔ ہن او ڈاکٹر دے ہتھ وچ نبض اے، لفظاں تے توجہ کرنی اے۔ راز صاحب، او ہن طبیب اوندی نبض چیک کریندا کھلا اے تے اونوں آہدا اے، گل سن لقمان، بیمار میں کوئی نہ۔ مرضی والے۔ ہن دیروال والا دا اندر آلا دیروال جاگا اے، مینوں پتہ لگ گیا۔ او ہن ڈاکٹر نوں آہدا کھلوتے، گل سن لقمان، بیمار میں کوئی نہ، ہک عرض غریب دی منسیں؟ او آہدا، دس کیہڑی؟ او آہدا، اونوں آکھیں ہن تاں موت قریب اے، کداں سو ملاقات دی بنسیں۔ تے انجے فائدہ کوئی نہ، تھک پوسیں، میرے زخماں نال جو کھنسیں۔ ساڈے پھٹ ہن کاوش آندراں تائیں، توں کتھوں کتھوں پٹیاں بنھسیں۔ مہربانی، مہربانی، مہربانی۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، بہت مہربانی۔ ساڈے پھٹ ہن کاوش آندراں تائیں، توں کتھوں کتھوں پٹیاں بنھسیں۔ اور ہک لگدے نوں آکھیا، سنگ پھردے بشر دا بے لجیا، لبھ گیا ای تاں سٹ نوں گھتیا۔ کسے پھردے بندے دا اونوں سنگ لدھا نا، غریب نوں چھوڑ کے۔ تاں اونوں آہدا اے، سنگ پھردے بشر دا بے لجیا، لبھ گیا ای تاں سٹ نوں گھتیا۔ بس ہکو ہک مانگویاں پینگھاں دا جھوٹا لیا ای تاں سٹ نوں گھتیا۔ اور انہاں باہیں چوں ذری ہک نکلن دا راہ ڈھیا ای تاں سٹ نوں گھتیا۔ بڑی مدت دا کاوش تاڑ اچ آہیں، ہتھ پیا ای تاں۔ مہربانی، مہربانی۔ بڑی مدت دا کاوش تاڑ اچ آہیں۔ رانا صاحب، بھائی سمی توجہ کریسو، بھائی راز صاحب، ہک بندے ہک بندے نوں اتنا منگیا، اتنا منگیا کہ اس اخیر کر، ہک دیہاڑے پچھتیندا بیٹھا اے تے آہدا بیٹھا اے، بڑا دل آہی، دیروال آلیو، بڑا دل آہی، بڑا دل آہی، بڑا دل آہی، بڑا دل آہی میری مرضی دا، میرے نین جے روونا رو ویندے۔ بڑا دل آہی میری مرضی دا، میرے نین جے روون رو ویندے۔ جند چھٹ ویندی پریشانیاں توں، سکھ سارے دونے۔ تے پچھتینا کاوش قسم خدا دی، بڑی توجہ، پچھتینا کاوش قسم خدا دی، جے اداں جذبات کھلو ویندے، جیویں تینوں منگیا اے، انجے بخشش منگدے، اساں کدن دے جنتی۔ پچھتینا کاوش قسم خدا دی، جے اداں جذبات کھلو ویندے، جیویں تینوں منگیا اے، انجے بخشش منگدے، اساں کدن دے جنتی ہو ویندے۔ اور سوہا جوڑا پا کے ہنجواں دا، سوہا رتا، سوہا جوڑا پا کے ہنجواں دا، ووہٹی وانگوں سج کے رنا۔ تنہائیاں دی بند بکل وچ مکھ اپنا کج کے۔ ڈسکورے صبر، مہربانی سائیں، ڈسکورے صبر تے گھر کر گئے، ڈھائیں ماریاں گج کے رنا۔ اج وت توں کاوش یاد آیا، اج وت میں رج کے۔ مہربانی، مہربانی سائیں۔ دولہے واسطے ہک تاڑی مریسو نا، تاں میں اپنی حاضری کلوز کریساں، راز صاحب نوں سو، تاڑی مارو۔